Inot kami nagkamidbidan sa simbahan, bilang saro sa mga youth members ning samuyang, ano, simbahan. Tapos ito, maging na-develop ang ako sa sainya. Kumbaga, dati, iba, baliwalaan lang kami. Tapos, ayun, sa paiba-ibahan mi, may, yun ito, na ano yung pagkasimutan mi. Kasi ako man ang nagtuga sainya, na inot na namuot ako sainya. Na-elect kami parehas na as a, ano, officer sa simbahan. And then, doon nag-start sa samuyang friendship hanggang sa, yun na. Gabos na pag-uugali niya hanggang sa ito, sa kung ano man ang kakusugan niya buda kaluyahan niya. Gusto ko siya, ang saiyang personality bilang sarong tao. Sakuya, every day memorable para sako, basta magkaibahan kami. An pagkamuot ning Dios, iyo ang nagdara ki Evelyn asin ki William digdi sa laog ning simbahan. Asin an saiya man na pagkamuot, an aakoon ni William asin ni Evelyn sa banal na sakramento nin kasal, na iyo ang masaro sa saindo sa panghabang buhay. Kaya, an seguridad ni Evelyn asin ni William, iyo ang pagiging dayupot sa pagkamuot ni Dios. Ba, isi mo man na mahal na mahal taka. Iyong ika na, sabi ko, ika ang huli at huli. Dai ning iba. Kaya, sana, maging maugma kita sa tatahakon ta buhay ngunyan. Kita, pati kan satong magiging pamilya. Sana, ikaw man ay, sana maging maugma kita sa pag-ibahan ta. Adyan man ang problema, pero kaya ta na solusyonan. Basta, mahal na mahal taka, Ba, isi mo an, daing iba. May bagong yugto nin samong buhay na haharapon mi bilang saro. I will always be thankful sa Diyos sa pagtao sakuya kan tawong ining sakong makakaatubang sa altar. Buda makakaibahan ko habang buhay, for giving me such a nice, loving guy. To my Baba, thank you sa pagpano kang aldaw ko ning puro kaugmahan, and sa pagpano kang puso ko ning puro pagkamuot. I'll always remember na mahal taka sa kung ano ka man, sa kung ano ang igwa ka buda dai ka. And I promise na mas lalo takang mamahalon sa gabos na kakusugan and despite sa gabos na kaluyahan mo. And thank you for becoming my husband today and letting me be your wife. I promise to be as good as I can, to be a good wife and a mother to our little ones. I love you always.